Kyo di bun blom ni mo, i yai de pa FEBC lang Manila, kung Philippine, ple le ham, teng ku cha pi wai ke ton che ha. Ram rong wa wai e kei ting yau khap ka ngi ham kyo di bun blom ni ton che na. E nang yau e ting yau ham kyo nya khe tang ru mai e, upa di ui sngai, tang sngai tok kya, sngai sani, sngai taning nui ha. E nang bun e ting yau lai tang ham khu jem, mita 22, megahertz an 13.87, khnyi an, 7 ngai to 7 ngai le 15 minit u bok, ka sem an, 9 ngai to 9 ngai le 15 minit u bok ha. Tang khap ka ngi le ni, kei no de blom biai, nang ka bun blom, kei no nu no nyap, nang ka bun no te khui, au i mo nyi ong, nang ple le ham cha pi wai e ton che ong. Yuk pu khui tang ki chu chau phia la ai. Rusi undu kun ma ta ya pi wai ke ton che ton i. Kei i goi kung gu kung doi ton kung ton lang ton di ton den. Kei i yau la ting yau kyo tara chau phia tang keng. Khap ka ngi ham kyo di bun blom ni ton che ton i. De de dang dang. E goi ksu me ma de bun la lo pe lo ran. De e bun kham cha cham cha ki chu mingala chau phia ta si. Bun ta sngai di pang sing ka sik sang klang de blom tara. Ta pi wai ke sngai di. Ken kyo tara nda, hao to nda ne an chau. Kun ma ta ya pi wai ton che. I mu tang keng chu ta sa e, mang ta chang du, nang me un yam ka tu ka nya de e ta. Bi un don, pang ren, bi un don ha we. Ren si ma au pin de. Bè nang dagi, bè nang ren mò. Bè bu nò. Măng ta chang du ka fai ya. Kà bè bu nò bè nang bai. Hao nya ai mò. A mu, wi nya bò mò, bu mu. Ko mu bè jen. Pun ta sngai ndi. Kê i dò tò. Chu ta sa i. Nang ai sum yeu. Ko mu bè jen. Sing kà sik sang klang de blom tra. Kê i nô de blom biai dò tò. Bu men dò. Tang chu ta sa ki. Ko mu bè jen sing kà sik sang klang de blom tra cho pia. Sa tơ la tang keng kiam la le. Blak dang 14. Blak de 1, to cham blak de 30. Long si e nang yeu, e nang yeu long, krư Itrila ke. Môsi kay a yung chi yung de la krư Itrila ke. Bơ cham de ke ta, pa keng biai. Nya ai ke mò, ki meh un em pang lai. Ki bi un. Ke bu sma ma klo. Bơ yeu ting yau ta, ta ka nya Egypt ke. Nô mu ta ke hai bi ndon. Ke bu meh man ndon nang hao. Ke chi te la, an chi so la. Tap nan. An chi lui hao la. Krư Itrila ke. Bơ yeu Itrila ke ta tap nan ek du ke. Lui de ke. Ke chi ong dô la ta Môsi. Pa kưng ek du au meh. Phêu cha nang ti yi, mai chi yung de yi pa ni. Ke chi tang a piat ta Môsi kay Arun. Ko mu nya ai mò ki meh em ki bi. Wi nya bò mò bu mu. Ha nya ai mò bu mu. Pun jen Môsi chi dô ta ke. Pe ku gi un nô nu nô nyap. Pe ku gi un nô pe pin nô nu nô nyap. Pe nang ktu yeu. Pe bai nang chot cho pia ta. Da inin. I mu ti i Egypt kini ma, pe nang bu bơn ma la yeu, buk bơn. Ko mu cho pia nang tøk de cha pe. Un nô pe nim nim, Môsi chi dô ta krư Itri la ke. Pun jen cho pia chi dô ta Môsi. Dang yun mai, tang teng em pang lai, chi kơ kơ em pang lai di. Môsi ma ren po bai dô cho pia. Bơ ren an ta, bơ tang an ta. Ngyun an teng em pang lai ma hai kơ kơ hao, pen po e phak. Pun jen i mu ti i krư Itri la ke ma, hai pun la klo hao. La nya da em pang lai di. Bơ hoi klo hao ke ta, da em pang lai di. I mu ti i ek du ke ma, hai lui lep ke. Bơ cham ke ta, ka dai em cho pia chi dô ta Môsi. Nang bu tai mai, teng em pang lai. Bơ ren an ta bai jen, i mu em pang lai ma hai bik chep bu bai pang pi. Bin jen i mu ti e ku du ke ma hai sum hao du a sa ke, tang keng em pang lai di. Kun ma ta ya pi wai ton che, sa e tơ la ba bai krư Itri la ke. Bơ ktu kơ nya ke ta la bi ndon. Tang keng nô ke, ke hai thang ba, ke nang hai yom. Sim bai nya ai ma, ki meh em pang lai. Nya ba ma ti e ku du ke hai to de hai lui de ke. To la ke yang ke. Ke bu nô ma bai nang bai. Ju yam jen, ke ong dô ta Môsi, tang a piat ta Môsi, yi goi pa kưng ek du, yi sing pai hum pai ha, chang nai ni, pe o de, yi yom keng biai ni, ke wi tang bu a piat ta Môsi kay Arun, tang bu a piat ta cho pia, pa bai ma, cho pia au de ma ke sum ha, cho pia vơ de bu ndon ta ke, sim bai, cho pia sim de la, ke ktu kơ nya bai jen. Cho pia sing de ke to ndon pang vơ ne de cho pia ta ke. E ti ni mang ta chang ru. E ma bai le krư Itri la ke. Sa pang ren e bu pen de, e sma le wi tang bu a piat ta cho pia. Cho pia bi vun ndon pang ren e mu. An sing de e to bu ndon ne an chau ji da. E ren miu me ma. Sa au pen de bai dô e. Sa au bai de bai dô e. I di mu po cho pia bi vun ndon den. I di mu cho pia nô mu to. Nang chom di hleu di hlek an chau chi pen la. Jet bi vun ndon pang ren e di, ndon pa nang wok e. E ren si sa ktu kơ nya la bi vun ndon ren e di. Ɛ a lo un nɔ jo, a lo un pen nɔ nu nɔ ngi ngi ai. Ɛ lo shoi ba bai sing de jo pia ta ɛ ret. Ɛ ko, ɛ jo ta sa ɛ, ɛ lo ap de bu ta jo pia. Tang keng jo ta sa au ma, wai hoi au ta jo ba pung au chi klang de au ren jing tang ba. Cha nang kai de ting tang sang ba. Au ma sing ren kai jing li di. Ko mu au ma sma pe ting, sma gai ting. Ba chi da nang ha ren. Bơ hao au ke sa mai da, hai me hoi i kai. Ke hai te hoi bu chi. Au ma pen pon nɔ jo. Nang si au sam buk tu la ren jing pang sing ren nɔ. Au sam buk tu la ren jing li ni, jing pang kiek au. Nɔ au ma bu tang ma tang jing. Ren si ma nɔ bu tang ma tang tu. Wai di goi ha goi bi kiek, i sam da sang di hai tu i bi wun. Ko mu ke hien. Ani bu lo tang u pre ke hai bi wun sang di. Bun jen au ma chi nɔ de la ki chu pang bia de jo pia teng au. Jo pia a sing de ma au chom. Ɛ chom di jiu di ja. Ko mu bai jen pang sing da mu, jo pia bi wun don di mu. Jo pia me bu lu sing wun ne bu don cha e bu u le. Ko mu bai jen tang keng kiam tra jo Yohan, dok dang 14, dok de 6, si an da. Jo Yesu chi da, au mu don, mu cham tra i mu i man an, mu cham bu i tet i e i ma. Kun ma ta ya pi wa e ton chi, yam ku tu e ta bi wun don pang ren e, don ha we. Ko mu bai jen sa ku tu kenya de e bi wun don e, sa e bu nɔ bai nang bai. Jo ta a sa e ni a de ta jo pia. Jo pia nang ren de an chau de hung kio ka ti ta teng e. Ke i nyem an chau an nang wơ de bu don a cha. Jo ta a sa e ton chi ton ni. Ko mu bai jen sing ka si ka sang klang de kio tra jo pia sing ai ndi. Mu le ti nyen ho. Ke i yeo la ti nyen kio tra jo pia mo de bun kam ja jam ja, ki chu ming la jo pia ta si.